Gar-awen, nettkemmil toujours deg watmaten-nneɣ. Ad nuɣal tura ɣer Sirgazen, anda d-nessawel Augustin. Augustin Silimi atan dagi. Netta i yellan d imḍebber n terbaɛt taɣelnawt n tmurt taqbaylit n ddabex uḍar. Ur ẓriɣ ara acu yezmer ara d-ikemmel. Azul fell-awen, azul fell-akent. Donc, nekkini, ṭṭamen terbaɛt taɣelnawt taqbaylit, l'équipe nationale kabyle de football. Bɣiɣ, ouais. Ilaq ad nehder ciṭuḥ, ad nmeslay f waddal quand même. Axaṭer aṭas i d-isteqsayen anda i tessawḍen. Ihi, akken teẓram, on a été qualifié pour la Coupe du Monde, Macédoine du Nord. Malheureusement, d-iniɣ, ur teḍra ara, axaṭer annulin, à cause de la pandémie-agi, conditions sanitaires. Donc, anfafad-agi-ni ur ɣ-yeǧǧa ara ad nexdem akken i nebɣa. Kif ɣawen i d-iniɣ yiwet, axaṭer ur teẓram ara asmi i nruḥ ar Londres. Werǧin nehder-d fell-as. Asmi nruḥ ar Londres, tikkelt tamezwarut i nuka. Donc, nesɛa ara l'expérience. Newweḍ ar dinna, qbel ad nruḥ. Adabu amhersan azzayri, ilaq ad teẓrum acu i ɣ-ixdem. Nura-tt-id deg usiwel, ad wen-tt-id-iniɣ ass-agini. Yebloki les passeports. Yebloki les joueurs-nneɣ i d-yusan i tmurt. Uran même à l'ambassade bac ur sen-ittaken ara, ar consulat bac ur sen-ittaken ara les visas. Donc nruḥ s terbaɛt imnuraren dagini iqbayliyen kan i yellan i l'Europe. Akken twalam nurar dinna i Londres, ddant 41 n tmura i yeṭṭalaben timunent-nsen ula d nutni i tella tamurt taqbaylit. Xad teẓrum belli dinna i Londres qudren-aɣ. Werǧin teḍra la première fois anna aqbayli yuli leǧnas, walan-aɣ-id akk leǧnas. Slan-aɣ-id akk, u nesɛedda-d l'hymne national kabyle, amseɣret aɣelnaw aqbayli pour la première fois i Londres. Ilaq ad teẓrem tagini. Terbaɛt taɣelnawt taqbaylit n ddabex uḍar, ssekna ɣer leǧnas. Ihi, ilaq ad s-tɛawnem ass-agini. Xas akkagi ussan-agi neḥbes, mais ilaq ad s-tɛawnem, ad tettwalim, nesɛa dihinna lqecc l'équipe nationale kabyle, tzemrem ad d-taɣem. Bientôt, aql-aɣ nettheggi ad nexdem taḥanut n l'internet, une boutique en ligne. Widak i yellan beɛden ur zemren ara ad d-aɣen. Voilà. Bɣiɣ ad ken-id-smektiɣ. I Londres qudren-aɣ. Dqiqa tsusmi-nni i nexdem dinna, akk leǧnas dinna susmen. D agdud yettwarebban, yettqadaren igduden nniḍen. Mačči am agdud axabit. Ad ken-id-smektiɣ, ad wen-id-ḥkuɣ yiwet teqsiṭ, une anecdote i yeḍran, ma tecfam, Mass Ayt Ḥmed yemmut le 23 décembre 2015. Azekka-nni Nwal. Tella-d timlilit Wehran d JSK. Gwannar Ḥmed Zabana. Imḍebbren la JSK sutren i l'arbitre ad tili dqiqa tsusmi. Ad nqader argaz-agi-nni i yennuɣen ɣef Lezzayer. Ilaq ara nettu, en 1949, nti xedmen hold-up dinna i la poste-nni n Wehran. Ur ssinen ara amenzu-agi Izzayriyen. Xas akka yennuɣ fell-asen, twalam ansi d-yeggura. Amek i xeddmen Iwehraniyen? Ttɛeggiḍen Palestine ccuhada. Ilaq tagi ad teẓrem. Voilà. Ihi, aql-aɣ nettheggi l'équipe nationale kabyle. Nura ad tili la Coupe d'Europe des pays sans État. Ur neẓri ara ma ɣ-id-rren maniki, maniki a wen-id-nini i Taqbaylit TV ad teslem. Kul d-nnenced, ad d-ruḥem anda ad tellɛeb, ma yella la Suisse neɣ ur ẓriɣ ara, ad nwali déjà. Ma tfak déjà la pandémie-agi-nni. Hatan, awal-iw ar da. Qbel ad fakeɣ, a wen-id-iniɣ. I wid illan dagi di Lpari, Ssebt-agi-ni, ɣef 11, win yebɣan ad iddu nexdem le cortège s wannay aqbayli, ad nexdem le tour de périphérique-agi. Ilaq ad d-tasem. Mačči opération escargot, le tour kan ad nexdem, awit-d annayen aqbayli. Rendez-vous château de Vincennes. Place château de Vincennes. Ɣef 11 ass n ssebt. Ili-t yettuɛud win yebɣan ad iddu yid-neɣ. Ad d-nernu les photos imeɣnasen-nneɣ, tmurt taqbaylit yettwaḥebsen. Tanemmirt-nwen, tanemmirt-nkent.